Сән менд бәәнт, күндтә телехәләәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһачин зәрлгәр коронавирусас саглҗ бәәдл хулһн сарин 18 күртл давулгдҗана. Таңһчд эпидемин халхар тогтсн бәәдлиг сән гиҗ тоолҗ болшго, тиигәд дарани девсңд һархд эрт гиҗ оперативн сүүрт шиидгдв. Хуучн кевәр маск зүүҗ, нег-негнәс хол бийән бәрх кергтә болҗана. 65 болн насарн энүнәс ах әмтн бийән саглх зөвтә. Ковид-19 гемәс саглҗ, кеҗәх тест икдүлҗәнә. Таңһчин хазнас йилһсн мөңгәр хойр портативн лабораторь болн 5000 шинҗлт кех реагент хулдҗ авгдв. Шин оборудовань таңһчин болн бичкдүдин больницд көдлҗәнә. Нег хонгин эргцд энүгәр 200 шинҗлт кеҗ болхмн. Удл уга эм болн эмәр теткллһнә керг күцәр көдлхмн. Эм болн СИЗ хулдҗ авлһна кергиг бидн бүрткхәр бәәнәвидн гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков цәәлһв. Энүнд федеральн болн таңһчин хазнас мөңгн йилһгдҗәнә. Урднь таңһчд күцәсн керг Әрәсән эрүл-менд харлһна министерств му биш гиҗ үнлсиг Хасиков темдглв. Сүүрин орлцачнр сурһулин учрежденьсин көдлмшин тускар бас күүндвр тогтав. Школын бәәдл онц оньгт бәәнә. Давулсн мониторингар школд тогтсн бәәдл му биш. Цуг кемр кергтә болхла, региона эрдм-сурһулин министерств эврән шиидвр авч чадҗана. Бичкдүдин садмудт көдлҗәх дежурн баг бас икәр керглҗәнә. Эрлһүд орхла, бидн эн багмудыг икдүлхвидн гиҗ региона толһач темдглв. Эрүл-менд харлһна министерствин зәңглсәр, коронавирусн инфекцәр Хальмгт 77 күн гемнҗәнә. 25 күн эдгв, 15 күн күндәр гемнҗәнә. Эднәс долань ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Инфекционн больницд 644 күн орв. Гертән эмчин некврәр 3996 күн бәәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эндр эврәннь байрин өдрән багшнр болн эрдм-сурһулин халхар көдлҗәх әмтн темдглҗәнә. Хальмгин Толһач Бату Хасиков багшнриг болн эрдм-сурһулин ветеранмудыг йөрәв. Тана көдлмшин нилчәр таңһчин эрдм-сурһулин систем эн цаг дахсн өөдән чинртә болҗана. Хальмгин багшнр — мана бахмҗ. Тана көдлмш таңһчин эрдм-сурһулин системиг эн цаг дахсн сән чинртә тоод орулна. Тана сурһульчнрин күцәмҗ энүг медүлҗәнә. Иргч үйнрт тадн сән сурһмҗ өгч йовнат. Тана һарт мана таңһчин болн орн-нутгин иргч бәәнә. Бидн ханлтаһар эврәннь багшнран тоолнавидн. Тана килмҗ, медрлиг седклдән бәрҗ йовнавидн. Эн өдр цуг танрт бат эрүл-менд, билгтә сурһульчнр, эврәннь кергтән өгсн иткл дурдҗана гиҗ Бату Хасиков йөрәв. Багшнрин көдлмшт онц ханлт болн оньг кергтә. Эн улсин кеҗәх көдлмшәс олна бәәдл болн делгрлт тогтна. Эврәннь насан эн олнд кергтә көдлмшт өгсн улст мана дарани зәңг нерәдгдҗәнә. Школд ирсн сурһульч болһнд багш медрл өгсн деерән арв һар җилмүдин эргцд йоста көтлвр болна. Багшин көдлмшт урмд угаһар көдлҗ болшго гисн тоолвриг кен чигн бурушаҗ чадшго. Юлия Александровна Бембеева школан төгсәснә хөөн Элстин багшнрин училищд орсмн. 1993-гч җил эврәннь селәнд ирҗ багшар эклҗ көдлсмн. Күүкд йир әрүн седклтә, күүкд бичкнәсн авн мана һарт орна, тегәд күүкдиг таалнь олҗ, тевчәд, эрклүләд, кергтә болхла бас невчк, тегәд күүкдт сурһмҗ, сурһуль, ном заах кергтә гиҗ би санҗанав. Багш сурһульчнран дахҗ бас сурх зөвтә. Медрл өгсн деерән эднә уха-седклиг медх кергтә гиҗ Юлия Александровна келнә. Эцкнр маднд җиңнүләд, вайберт, ватсапт бичлдәд, сурвр тәвлдәд, тиим хамдан көдләд, тер күүкдтән нег бичкн медрл, хальмг келнәннь, төрскн келнәннь медрл зааҗ өгхәр, хоршахар тегәд зүткнәвидн. Багшин көдлмш амр биш. Мана цагт школд ирҗ көдлҗәх әмтн — урһлҗ бичкдүдт дурта әмтн. Мини багш йир сән, хальмг келндән дуртав, хамдан кесг һазрт одлавидн. Хальмг келндән дуртав, хальмг кел дасх кергтә. Би олн зүсн марһанд орлцлав. Мана багш йир сән, ик ханлт өргҗәнәв. Хальмг багшнрин колледжд кесг җилмүдин эргцд мана регионд багшнр болн бичкдүдин садикин сурһмҗлачнриг белднә. Эдн дааврта керг күцәҗәнә. Энд көдлҗәх багшнр сурһулин чинринь өөдлүлҗ, гүн медрлтә, эн цагин неквр күцәҗ чаддг специалистнр белднә. 100 һар җилин эргцд педколледжд 20000 һар специалистнр белдв. Эдн дунд нертә номтнр, зурачнр, спортсменмүд, артистнр, политическ болн государств үүлдәчнр йовна. Кесг багшнр деед категорьта, Хальмг Таңһчин болн Әрәсән ачта багшнр гисн нер зүүҗ йовна. Хальмг багшнрин колледж хальмг кел даслһнд йир ик тәвцән, чидлән орулна. Эркн биш күүкдиг, меддго, кел соңсдго бичкдүдиг эврәннь төрскн келнә айлһ соңсад, ахр-ахр келлһнә, күүндлдә олзлад, келлһнд орулад, чикәр келдг, чикәр умшдг, умшсан аңхрдг, ахр күүндлдәнә төрәр, ахрар хоорндан күүндлдә, хәрлцә бәрдг. Тиим чадвр мадн дасхҗанавидн. Педколледжд иргчдән бичкдүдиг сурһхар бәәх әмтиг шишлң әңг күләҗәнә. Зәрм оютнр багшин колледж чиләсн хөөн энд үлдҗ, колледжин ул деер бәәх школд көдлнә. Сурчах оютнр болхла багшин дамшлт энд авна. Ашлад келхлә, багшин колледж даңгин кел даслһнд ик чидл, седкл, эврәннь келән хадһллһнд йир ик тәвцән, нилчән орулсмн. Көдлҗәх эк-эцкнрт дала сул цаг уга. Тиигәд багш медрл өгсн деерән сурһмҗ өгч үлгүр болна. Зәрмдән багшнр өрк-бүлд тогтсн амр биш бәәдлиг хаҗуһас үзҗ, цаглань кергтә дөң күргнә. Аҗин Светлана, Максим Мятежный, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Эфирт «Таңһчин өдр», эндр нарт-делкән эмчин өдр. Жемчуевин нертә республиканск больницд эрүл-менд харлһна министерств сән гисн көдләчнриг йөрәв. Учрежденин ах эмч Очир Бадмагоряевин келсәр, эн көдлмшт тогтсн авъяс, хамцу кергән күцәдг болн үйәс үйд ирҗ йовсн дамшлт ик чинр өгнә. Әрәсән министерствин күндллһнә һашгудар болн «Отличник здравоохранения» темдгәр эмчнр ачлгдв. Эмчин көдлмш ик дааврта. Дәкәд болхла пандемия болҗах цагт көдлх урмд кергтә. Баһ наста эмчнрин то таңһчд җил ирвәс өсәд йовна. Дамшлтта эмчнр эврәннь медрләрн баһчудла хувалцна. Эмч-травматолог Үлмҗ Учаевин келсәр, олн җилдән көдлҗәх эмчнр селвгәрн оньдин хувалцна. Наставников, да, много. Опытные заведующие наши, и ребята все с опытом. Всегда спрашивают, всегда помогают, без проблем помогают, советом или там по делу. Эн җил чилгч күртл Хальмг Таңһчд сурһулин учрежденьсиг халун хотар теткллһнд немр мөңг авхмн. Халун хотар эклц класст сурчах сурһульчнр теткгдхмн. Така сард кесн бүртклһнә йовудт заагдсн дуту-дундсиг цаглань чиклҗ, Роспотребнадзорин көдләчнр федеральн органмудт цуг кергтә документс белдв. Халун хотар бичкн школмуд бас теткгдв. Эн өдр 6500 эклц классмудт сурчах бичкдүд өңгәр хотар теткгдв. Эн көдлмш яһҗ күцәгдҗәхинь бүрткх кергтә Хальмгт телефон көдлҗәнә. Давсн долан хонгин эргцд Хальмгт хаалһин аюлд долан күн шав авв. Согтуһар автокөлгн залҗ йовсн 18 күн бәргдҗ, көлг залх зөвән геев гиҗ региона ГИБДД-н зәңглҗәнә. 30-летний местный житель, управляя автомашиной Hyundai Accent, двигаясь по улице Сухэ-Батора города Элиста, совершил наезд на пешехода, 64-летнюю местную жительницу, которая переходила дорогу вне пешеходного перехода. В результате наезда пешеход был доставлен в медицинское учреждение с различными травмами. Хальмгт хулһн сарин 9-әс авн 11 күртл «Уралан 2020» нерәдлһтә региона баһчудын сурһулин форум давхмн. Тогтсн эпидемиологическ бәәдләс иштә керг-үүлдвр онлайн форматар давхмн. Энүнә орлцачнр мастер-классмуд, нетворкинг, экстремизм болн терроризм сөрҗәх социальн төсвсин марһанд орлцҗ, спикермүдиг соңсв. Форумд 18 наснас авн 30 күрсн баһчуд орлцҗ чадҗана. Эрлһиг «Молодёжь России» автоматизированн системәр хулһн сарин 7-на 16 час күртл орулҗ болҗана. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амулң менд бәәтн.